Wuö wïy wøn, bane yïn jwøk men dwaddi rum wøn, kinni rum óbëën me gwø yïn. Wuö ki bøli kenyani ba rumma a wëggi yïn. Kinni oyï jyägø kì yï gen wuö jwøng-a cwäj mal ki piny. Ka yïdhi ji thyew møg-a ólïngø ki wuödø mi dicängtïn, yïdhi gen wëggi yïn, orum ge thyew wuö jwøk wëggi yïn, wiy rum wøn göög ákyel kì yï bøli keny-a árëbø gïg ákyel kì yï kwäjji mi cyäng men. Cyäng-a tyaa mø thøø yïn, cyäng-a ör wëy kwërø kömi piny kenyani. Wiy møg-a ying pyëwí kipe cyäng menani, wiy gø pädhi gen ki yöö rømmi ge yïn. Yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Yï madh yan kì ri nying Yëso Krïstø wë, en a jwøk men-a ágöögø ki bere ki yïdh møg-a bän. Wa árëbø kì cyängani, cyäng jwøk men kì bøø men. Kì nywäg mi cyäng menani, mi kwäjji jwøk ki mi nywägø ki wöni jwøk. Ba cyäng me ber gø tegø ki dyër. O dicyäng yöö men-a nywäg ya ki yïn, ba yöö me bän. O gïjø men-a gø köbbi yan, ba kwøbbi ruyø. Nyi kømmi ki dhøn English kì cwøl-a vision. Kun-a kädh gïn-a dwaddi gwøøg. Ruyø, walà gïj men-a dwaddi gwøøg, ya kän-a ki yïngi keny. Menani ba nus kilo mi yïng. Kì jubbi keny. Nus kilo mi yïng menani ba álïbbi ki keth ábïryew. Á yïng dhyang. Keløg á yïng dyel, ba álïbbi áyew ki keth ábïj. Menani ba adegik. Ba nus kilo. Ba kidh ángwen. Yïng menani kipe óthal. O degik men thyew kipe óthal. Da jammì me dwadd men-a okønyi gen, owïy gen, ogï göög gen ba gï cam me lwøng-a kì a camø ji me gïri. Gïjø men gen áryew. Gen a cwøl-a ruyø. Ocugø wa nëngi keny kinni ruyø. Gïjø men dwa kïdhi be gwøø ba kinni, ji dwaddi ngø? Ji dwa thal ki yïng. Wa ji ta thal keløg a ákeel-a pwöddi ki gøn. Walà anär anär ki gøn. Walà gurasa agöl ki gøn. Walà ayød ayød ki adegik menani. Gïjø men-a kïdhi ba thal. Bene gïjø menani, en a kømwa kinni cwøll-a ruyø. Gïjø men-a kïdhi ba gwøg. Jammì møg gen-a áyöö kipe kinni ge thal. Gïjø men-a a yï rum dhanhø men-a täädø, ba kinni da dhanhø kì kunni ca. Walà ngan-a täädø, ba kinni da käj mi nud. Da bøli keny mi dwaddi kinni, o käj, jiddi yöö me tyami. Wuödø mi di cyängtïn, mi cyäng jwøk menani, ya kööbø yï kwøbbø ruyø. Ya kööbø yï kwøbbø ruyø. Vision. Ruyø, en a a yï gøn kööbø yan di cyängtïn. Kipe jammì møg, jiddi yöö me thal gen. Jammì gïr num dwaddi. Kì kelli jammì møgani, ba gïjø men-a yø thal yïng men, a yøl-a al. O tyëng man, dhanhø men-a täädø ki gï cam. Kang-a bëëd en nucegø ki thal, en nucegø ki thänhø ki gïn-a thäänhø en. Da gïjø me nyi kwöngø en ki gwøg mødi kì tyel mal. Ki bëëd gïj men-a yij gø tääd en. Ki bëëd gïj men-a a yij gø tääd en. Ba kinni gïj menani dwaddi lwøg. Dwaddi lwøg mødi. Kì tyel mal. Rum lwøg gøn. En a ying mal. Lidh kömi al men. Ka lidh men ba yij gøn. Yij gø menani cøødh. Yij gø menani cøødh. Kì bang menani per gø teg e lwøg yij gøn mødi. E lwøg yij al menani per gø teg mødi. En a yudø yïn kì yij wänyi jwøk. Yëso ákööbø ki ji møg-a pwönyi ki wuöd mi gøn. Kinni men-a wun, wu ji møg-a pwönyi ki wuöd mi-a. Aköbbi ji ki kwøbba. Ba kinni pëdhi wun, nuti muuj yï wun, nuti muuj wun, o ge lwøg yan. Mødi. Wun wu rugø ogudh me myëri. Me nenni ki nyingi ji, kinni ba ogudhi ji kwërø. Menani ba gïn-a ákwøbbø yi Yëso, kì yij wänyi mi Mathio, kwan møg-a nyinge dadar 23. Kwan møg-a nyinge thønh 25 gïti 26. Kì kenyani Yëso óköög kinni yïn, yïn a dhanhø men-a pwönyi wuödø. Per gø tegø kinni opyëwí lwøg mødø. Oume ki lwøg, okömi gøn, okömi, olunyi lwøg yi cen. Kwøbb-a kømmi Yëso, kööb ka ba kwøbbi pyëw mi ngan-a pwönyi ki wuön gøn. Ba gïjø me ber gø tegø carø kømmi dwøng. Kinni yi pyëw menani, yïddi ki yöö me kwöngi ki lwøg. Ama wuödø men-a kïdhi ba nywagø ki ji. Ba wuödø me lwøg pädhi ji. Me lwøg pädhi ji. Omenani, gïn-a nyi gwøgø yi ji møg-a nyi täädø, kì nyi kwöngi ki lwøg ki yethi dhal mødi. Kang-a bëëg nu thønhø ki mul men-a thal gen. Lwøg men-a nyi kwöngi ki gwøg-a nyi lwøg yethi dhal. En a gwøgø yi Yëso Krïstø wë, keny-a ákwany gøn nyel cwøll-a Pøøl. Gïn-a ákwöngø en ki gwøgø ba kinni nyelani pyëw gøn áci yi ka lwøg mødø. Kì yi tun-a tun gø ri gøn, ki cyäng ádäg. E ba cyämø kì gï cam, ba mädhø ki pï, kì yij cyäng ádäg. Bene cyäng menani en a nyudh jammì ying pyëw nyelni en, a nyudh gø en Yëso Krïstø wë. En a yiew en. O bene bøli keny-a a lwøgi. Bene bøli keny-a lwøgi. I wë, nyelli cwøll-a Pøøl, käng-a ábëëde nu kedh-a be käl-a wödø. Ni mi ka ábëëde kinni käng-a ábëëde, gïjø menani, nu cegø ki kïdhø ki gïj men-a thal. Ba kinni en a kwöng-a yij gø kwöng-a lwøg mød. I Pøøl kire, gïn-a kwöng-a gwøgø Yëso Krïstø wë kì ri gøn. Ya pyëw gøn en a lwøg. Adi me gwëde yen ki wäny, e köbbe nyelli cwøll-a Timothi, a köbbi gøn kinni, gïjø men-a ágöggi yan yi Jwøk ki tyel mal. Ki yöö men-a áyïëgø yan, kinni óbëëde ba nyudhi. Lakinni ruhimtu liyuzhira Yasu' al-Masih fiya ana awwalan kull anat, mithalan lil'atidin an yu'minu bihi lil-hayat al-abadiyya. I yöö men-a ákwöng-a gwøgø yi Jwøk ki ber gøn, a lwøg pyëw gø mødi, käng-a be nu kedh be käl wödø. Wödø mi kwøbbi yiew. Keny-a lwøg pyëw gøn mød, i menani óbëëde ba nyudhi, ki ber ji møg-a ókïdhi ba yiel. Menani ba gïn-a ákømmø i Pøøl, e köbbe nyelli cwøll-a Timothi. Møgani yodø yïn kinni i wäny Timothi men-a tyel mal, wäny-a ákwöng gwed Pøøl. Timothi 1, kwan møg-a nyinge thønh 16. Ki gwøg tyëng wödø, kwan møg-a nyinge dadar 9, kwan møg-a nyinge thønh 9 thyew. Menani ba gïjø men-a ákwöng-a gwøgø Yëso Krïstø wë kì yij bëëdø mi Pøøl. Nyelli cwøll-a Pïtør. Yëso ákedh ka ápëgge yi yïëy gøn, ka e pwönyi ying yi yïëy gøn, ki kwøbbe jal-a ákedh be wïwø ki köödhø. Yëso ápwönyi yi yïëy gøn, ki keny-a ákööbø en kinni da ji yöö ma ákedhi kenn. Pïtør menani keny-a árumi en, a áumi Yëso ki pwöny, a áköbbi Yëso kinni, Pïtør kwany yïëy ka yï ke dye nam, di dye nam keny-a lodhi døøj ka bøy mi leng piny kì wïj cyëng kyëj mi yïëy, yi wïj tung kyëj mi yïëy. I keny-a ámïd bøy yi yïëy Pïtør ka áumi leng piny. I ge mägi yij me ngeny car. Kì kenyani, i gïjø men-a ágwøgø Pïtør, ba kinni Yëso áköbbi en kinni wuö, wuö, bï wäg kì yïëy mia, kipe kinni yan ya ba nged orøg. Bï wäg kì yïëy mia, kipe kinni yan ya ba nged orøg. Aköbbi Yëso kinni yï ko bøg. Cag kì diceng tin, yï ko mayo ki rij keti. Da gïjø me kïdhi yan be gwøgø kì yï bëëdø mi, ya dwaddi kinni wïj kedh be kääl ji tyëng orøg, o ge bï ge kun, ge kääl yi kun di yan. Menani ba gïn-a ákwøbbø yi Yëso, e köbbe Pïtør, de kinni Pïtør kipe kinni onëngø ki gwøg, mi kwøbbe kinni okedh be kääl ji yi yöö mi gøn. Ba pyëw gøn en a kwöngø ki lwøg mød. Ogïjø menani thyew en a kwöng ki cwöbø kì bëëd mi jal dwøng nyel cwøl-a Moses. Kì yij wänyi mi kedhe kwan møg-a nyinge dadar 34, kwan møg-a nyinge thønh 9. Møg Pïtør anan ge ying yij wänyi mi Luk, kwan møg-a nyinge dadar 5, kwan møg-a nyinge thønh 8. Nyel cwøl-a Moses kipe okadh o ji kääl wäg kì pödhi rïp. Gïjø men-a ágwøgø yi Yëso Krïstø wë kì bëëd gø mød, ba kinni pyëw gøn ácigg-a lwøgø. Räjø pyëw álwög wäg kì yij pyëw gøn. Orøg mi gøn átöngo en kì bøli Yëso Krïstø wë. Aköbbe kinni, "In wajadtu ni'ma fi 'ainayka ayyuha as-sayyid, wa aghfir," dwög law piny kipe orøg wøn. Ri gøn ácïb-a en kinni en ba nged orøg. Ba dhanhø ma røng. Ayøl-a Moses ki re, käng-a bëëd e nu ke be gwøg, e nu kedhi be kääl ji yi yuu mi Yëso Krïstø wë, ba kinni pyëw gøn en a kwöngø ki lwøgø mødi. Bëëd a nø thyew kì yij wäny mi Isaiah 6, kwan møg-a nyingi gen thøn abïj, ba kinni Isaiah gïn-a köbbi wø jwøk, känga bëëd en wu kedhi be köbbi ji wun jwøk, ba kinni a ca kwöngø ki yiew mødi kì tyel mal. A köbben kinni wuö, ya ba dhanhø me leba cöödh. O ya bëëd a kelli ji me cöödh. Ya ba dhanhø me cöödh, o leba cöödh, o ya bëëd a kelli ji me cöödh. Kì kenyini, gïjø men-a kwöngø en ki gwøgø kì tyel mal. Ayøla jwøk kì bëëdø mi Isaiah, jaltöng Isaiah. Gïn-a kwöngø gwøgø Yëso kì yij bëëd gø mødi, ba kinni en a pyëw gøn a kwöngø ki lwøgø, ka leb gøn lwøg. Menani, bene møgani ge, ngïj møg gen angwen, gen a kääl o yan kinni, o yï köbbi ya kinni, jwøk, kipe kinni o yï kedhi be gwøg gwøg mi gøn. Kipe kinni o yïn yï óren. Gïjø men-a ying pyëw gøn. Gïjø men-a ying pyëw gøn. Dwaddi kinni o yïn yï lwøg gen. O rumi lwøg gen. O pyëwi lwøg gen. O nenni lwøg gen, o dëli lwøg gen. Kipe kinni wuödø men-a käll-a yïn, ba wuödø me kääl-a ji, kun di en, o ji møgani ge dhuu gen. O ji møgani pëthi gen lwøg. O ji møgani nyingi gen lwøg. O ji møgani leb gen lwøg. Kì bang menani, Yëso ca kwøbbi kinni, kì tyel mal. Dwaddi gwøg kì yij bëëdø mi mødi. Dwaddi kwöngø ki gwøg kì yij bëëdø mi, bene a köbben, naqqi awwalan dakhil al-kas, wa sawfa likay yakuna kharijuhuma aydan naqiyan. Menani, ba gïjø me ber gø teg carø. E kwøbbi kinni, yï ngan-a dwaddi kinni o wuödø källi yïn, o yï lidh yij pyëwi, o yï lidh yij bëëdi, ba ngø a nudø kì yij pyëwi menani, da jamm-a angwen ma tyamø Yëso, känga bëëd en nuti bëënø, be kääl ji wäg kì cing wëy-a lojø. Ji me bëëd ge jagø wëy nywødh røw, ki wëy law, ki wëy cyäm, ki wëy jyääg. Wëy jamm, ki wëy nywødh røw, ki wëy cyäm. Jamm møgani gen a tyamø Yëso mødi, adi me kedh en be yieli ji. Møg-a jagø e wëy møgani. Kipe o yij gïn men lwøg. Wa dwaddi jamm-a adi, gïjø men dwaddi wa kì tyel mal, wa dwaddi sabun. Wa dwaddi sabun. Sabun keløg ba sabun hammam, walà ba sabun ghasil. Gïn-a nying ocwøl-a sabun. Gïn-a nyi gwøg en. Ba kinni nyi nyäg ka cil. Sabun kire nyi nyäg ka cil. Ágwøg. E ji møg-a ágwøg sabun. Ba kinni ágwøg gen ka nying kinni ocil ocyed en. Ágwøg ka nying cil. Kinni obëëd a en otyam cil. Obëëd a en otyam cil. Kì tyel mal, wa dwaddi sabun. Kipe kinni, o yij al men lwøg wa. Kipe kinni, o kömi al men lwøg wa. Wa dwaddi sabun. Gïn-a ca lwøg. Gïn-a nyi kääl cil wäg. Ba sabun. O sabun menani, ge rëb ka pï. Sabun, ge ki pï, ba gen-a rëb, kipe kinni, o cödh men. Men-a cödh al men. O lwøg. O cil møgani ge tyam. O cil møgani ge kääl wäg. Menani, jammì ni gen-a yøw, ba jammì me ber ge teg kipe kwøbbi kinni ócil kääl wäg. Kì yij wäny men-a nudd-a cingi yøl wäny kwër. A yøli wäny mi wun døj, men-a nudd-a cingi en. Ba kinni, ngan-a røng. Keløg yï ókwäj ki ber ngat røg. Keløg yïn yï ókwäj ki ber ngat røg. Gïjø men-a cïb. Olwög orøg wäg kì yij bëëdø mi dhanhø. Men-a røng. Ba remø Yëso Krïstø wë. Bene rem menani. Rem menani kedi gøn. En olwögø cödhø mi dhanhø wäg. Kì yij pyëw gøn, kì yij rumø gøn, kì yij nenni gøn. Remø Yëso Krïstø wë kedi gøn. Ni mi ka bëëdi kinni sabun men. En a ngänyø yi dhanhø bënn kinni en a nyi käl cïl wäg kì yij dël mi dhanhø. A nyi käl cïl wäg kì yij ógädh. A nyi käl cïl wäg kì yij jammì dwaddi lwøg yi gïti cïl. Ba kinni jwøk kere. Gïjø men-a cïb en. Kipe kinni, orøg mi dhanhø lwöge wäg. O dhanhø lwøgø en kì yij cödhø mi gøn. Ba rem men-a dëmø kì wädhi yien árïw. Ba remø men-a dëmø kì wädhi yien árïw. Gïjø menani en dwaddi yïëyø yï mødi kinni bene gïjø men-a cïbø yi jwøk. Sabun men a cïbø dhanhø, dhanhø en a gwøgi. Rum dhanhø en a gwøgi. En a rum ki ber gøn kinni men-a bene gïn-a yod en. Bene gïn-a røm en. Kì bene gïn-a ókääl cïl wäg kì dël gøn. Men-a gwøg en. Jwøk kere gïjø ma da cïg ma cïb en. Mi kwøbb-a cödh. Ngan-a cödh. Ngan-a nene kì cödh. Ba kinni remø Yëso Krïstø wë. E kedi gøn. E kedi gøn. En olwögø cödhø mi dhanhø wäg. En a kwøbbø yi nyelli cwøll-a Jøn kinni, yi remø Yëso Krïstø wë, bene rem menani, en olwøg wa kì yij cödhø mi ye. Keløg cödhø mi ye, cödhø menani ba cödhø mi rum. Ba cödhø mi leb. Ba cödhø mi cinge. Ba cödhø mi tyele. Ba cödhø mi yedhe. Yøn yø a cödh wa. Yi cödhø menani, gïn olwög cödhø menani wäg, yi ba remø Yëso Krïstø wë. Menani ba gïjø men-a dwaddi oyïëyø yi dhanhø bënn gøn, men-a nenere kinni en, nenere kinni en cödh. Nenere gøn e cödh. Cödhø menani, gïjø men-a ókääl wäg, ba rem Yëso Krïstø wë kedi gøn. Bong gïjø mëgg ma cïb. Kì bang menani en a bëëdø kinni ji møg-a dwaddi kinni o gen lwøg. Gen lwøg e gen wun gen nënn. Yïëy ka kedhi wëy dhanhø, dël dhanhø nyi ceg-a lwøg wa. Wa yøl ji. Kang-a bëëd dël dhanhø ókïdhi wa yi yor. Dël gø nyi ceg-a lwøg wa. De jwøk okööbø kinni e dhanhø orumø ki thøø, yi orøg me ba lwøngi luwø kì ri gøn. Wa nyi lwøg-a dël ji. Pëthi gen ba lwøng wa ki lwøg. De wa lwøg-a dël gen. Ki pï møg-a nyi lwøg-a dël ji. Ka wumi wëyige kedhø kì budde. Dël men-a døng nyi lwøgø yie. Wa ba lwøng-a wädhi yeth pëthi gen. Ama wëyige gen kedh. O yedhi pëthi gen kuje wa. Kì bang menani bene a kyëdø wänyi thyew kinni bong orøg dhanhø, men-a oläänyø ka rumø en ki thøø. Keløg wëyi okedhø kì ri. Ba kinni kì cyängani, cyäng-a kedh-a wëyi, keløg yï bëëd yï cöödh. Meni ceth ca bëëde ba cöggi, bong yöö me lwöngi ki lwøg. Keløg yï bëëdi ba dhanhø me dhïw, bong gïn me cödh yïn. En a kwøbbi kinni, ngan-a bëëde cöödh, wiy bëëde cöödh, o ngan-a bëëde dhïw, wiy bëëde dhïw. Kì kenyani, kömi lääbø kenyani, en a cïb-a øyi jwøk. Kipe kwøb kinni odhanhø, yïddi ki yöö me lwøgi kì yij cöödh. Kipe orøg ágwøg-a kömi lääbø menani. O kömi lääbø menani, men-a yij ógwøg orøgani. Orøgani dwaddi odöng kömi lääbø menani. Ba kelli ki yïn. Bene a pwönyi wun jwøk kinni, yï ko thøw ki orøg kì yï. Yï ko kedh bøli jwøk yï cöödh. Yï ko kedh kun di jwøk yï cöödh. Wiy jammì kömi lääbø, ge döng kömi lääb. O ge döng kömi lääb, ge döng kömi lääb ka pe kwøbbi yöw. Ba kinni o yï bï yï yïëy kinni men-a remø Yëso Krïstø wë, men-a dëëm kì wedh-a röög ki beri. E kedø gøn. En a lwøg cöödhø mi, ácang-a cöödhø menani ba cöödhø me bëëdi. Menani, ba köbb-a yi kwøbbe kinni sabon. Wa ayøl buri jwøk. Kì kwøbbe kinni gwøg ma meg wa jwøk. Ya köbbi ya kipe kinni o yij al men lwøg. Dwaddi pï. Dwaddi sabon. Da gïjø meg me cuggi ki kuny. Ayøla gïn. Tegø per gïnani. Ngänyø yïn kì døøj cwøl-a cïl lamma. En orebø ki sabon, orebø ki pï, o cïl møg-a ying yij gïj men gø kääl wäg. Jammì møgani gen ádäg. Ayøle cïlig men, ki pï, ki sabon. Jammì ni gen ádäg ka áräbbi gen. Bene jammì møgani gen okääl cïl møg-a nöd a ying yij gïj menani. Bene jammì ni okääl cïl møgani wäg. Kì yij keng jwøk. Kì yij keng jwøk. Kwøbb-a ákwøbbø yi Yëso Krïstø wë. Kipe kwøbbi kinni o ji dhïw gen. Kipe kinni o ji, ge bëëde ge ba ji me dhïw. Yëso okööbø kinni, ya kwøbbi gøn. Kwøbb-a ákääl leebø gøn. Ya kwøb møgani gen o wiy ji ge dhïw gen. Kipe kinni o yïn yï bï yï di dhïw. I kelli jammì me køny yïn. Ba wööd mi gøn. Kì yij wänyi mi Jøn. Kwan møg-a yø da dar 15. Kwan møg-a nyingi thønh 3. Antum al'an anqiya' li-sabab al-kalam alladhi kallamtukum bihi. Menani, Yëso Krïstø wë, remø gøn, remø gøn, ádëm ka ber orøg mi. O da kwøbbi kinni, o yïn yï jwäägø, ki pï, ki nam. O da kwøbbi kinni, o wödø mi gøn, yïëy yïn. Jammì ni gen ádäg. I ge ba jammì me göögø ki beri. Me tyëny yïn. Ayøl kwøbbi gøn. Kì bang menani, ji bënn møg-a nudø kì kömi lääb, gø nenø en kinni ge dwaddi lwøøg ge ba ji me cøødh. Remø gøn. Ki kwøbbi gøn. Remø gøn, ki kwøbbi gøn. Ki yïëy kinni o yïn yï jwääg yi nam. Jammì ni gen ádäg, ba kinni ber gen teg kì beri. Menani, bene gïjø men-a dwaddi kïdhi kömi, gïn-a kïdhi kömi lääb. E waad, e gï cam men dwaddi thäl gen. Á ngø dwaddi wa kïdhi kömi lääb? Á ngø kïdhwa kömi lääb? Á ngø akïdhwa kömi lääb? Wödø men-a kïdhwa kömi lääb, ba wödø kinni ji møg-a nuddø kì kömi lääb ge dwaddi lwøgø kì cödhø mi gen. Bene wödø menani en a kälwa. Dhanhø obënn gøn ábänn. Dhanhø obënn gøn árøng. Dhanhø obënn gøn kömi gøn luggi Jwøk. De Jwøk dwaddi kinni o ji bënn gø dwöög gen tum-a di en. Bene gïjø men-a áwëggwa kinni ogwøggwa yi kömi lääb kenyani. Bene awör wör kinni ya bëëd-a rume e ge ba ákyel. Rume bënn dwaddi bëëd ákyel. Kipe ogwøg menani gwøgø wa. Kipe kinni o wa kedh wa be gwøg gwøg menani, be käl wödø menani kì tyel mal. O gïj men thänhø dwaddi bëëd, e da gïjø me yï gøn ayøl-a gïj men. Men-a yï gø óthänhø gïj menani, men-a dwaddi thal, yïng men keløg dwaddi thal. Hal menani dwaddi mangädh. Mangädh menani wøng-a ngø? Wøng-a keny-a opëggø o nyigi Jwøk. Møg-a opëggø be lïngø ki wönni Jwøk. Wa dwaddi keny-a men-a ogwøg ge ba keng-a Jwøk. Ogwøg ge ba keng-a Jwøk. E wa ka be käl wödø. Wa dwaddi keny-a o e bwa nyigi Jwøk kì ka ákyel. Keny-a oreb gen. En aparo ki gïn. Kì yij wänyi mi Rom, wänyi ágwed Pøøl, ágwed tyëng Rom. Kì wänyi mi gwøg tyëng wödø. Ba kinni da jalø megø me nyingi gø cwøl-a Akela, o cïg gøn cwøl-a Baraskela. Gen ge bëëd e yïge da kal kì paje me cwøl-a Korinthus. Paje menani, kì Korinthus menani, paanani, buti gen en a pëggø Pøøl keny-a ábënn en. Paanani, buti gen en a pwönyø yi Pøøl kì wödø mi gøn kì paanani. Yi kenyani, dhanhø men-a buti gøn ábëëdø Pøøl. Ngan-a kän wönni Jwøk. Gwøg men-a ábëëd e gwøg yïgø ba gwøg løg. O gïjø men-a løg en ba wud møg-a nyi gër. Meni ábëëde kinni gøl gøn ábëëde laj. Bëëde gøn e yï da kal me laj. Gøl gøn men-a laj menani, en a ágööge ba keny men-a nyi cugø nyigi Jwøk. Keny-a ányi cugø yi nyigi Jwøk. Akela ge Baraskela menani, kì paje men-a cwøl-a Rom, thyew, ge bëëde ge yïge da kal thyew ge kunani. Yïge da kal kì paje men-a cwøl-a Korinthus. O yïge da kal kì paje men-a cwøl-a, pödh men-a cwøl-a Romia. Gøl gen men-a ying Korinthus, ki gøl gen men-a ying Rom, ábëëd e ba keny-a nyi cugø yi buri Jwøk. O kwøb møgani ge óyodø yïn kì yij wänyi mi Rom 16, kwan møg-a nyingi thøn 3. Thyew, ba kinni da jal megø me nyingi cwøl-a Tiranos. Jalani ábëëd e yï da ghaa, ábëëd e yï da ghaa, me nyi cigg kïr. Nyi ceg kì mwøl, gïti saa 11. Da ji me nyi göögø kì kenyani. O døge ceg kì saa 4, gïti wär. Saa 11, gïti saa 4, kamani ba fadhi. Kamani bong ji me nud me pwönyø kenyani. Pøøl a kedhi nyelani, nyel cwøl-a Tiranos. Gø köbbø en, kinni kì pac menani, ya köbbø yi jwøk kinni ya gø kedhø kì yij gøn, kipe kinni e yïj da ji me gïrø kì yij gøn kì panani. De anan, ya dwaddi kinni, o saa 11, gïti saa 4, o wëggi yan, o ji møg-a áyïëy, yïddi ki yöö, e kì kenyani, me cïb me rebbi ge ka ákyel, o ge pwönyø yan ki wödø, men-a mëggi yan kì Yëso a dwaddi pwönyi ni. Menani, bene gïjø men-a ágwøgø yi Pøøl. A cwøl en kì yï jalani, jal me nyingi cwøl-a Tiranos, kwøb mø ni yodø yïn kì yij wäny mi gwøg tyëng wödø, kwan møg-a nyingi da ábïngwen. Kwan møg-a nyingi ábïngwen. E kì gwøg menani, Pøøl a mägi yi wun áryøw kì panani. E ca pwönyø ki wödø kì panani, ki wun áryøw. Ka gøj saad møgani bënn, møg-a kì yij gwed menani. Ba álïb 3, ki kïdhi ábïkyel. E saad, kwan saad møgani. Á ngø ánywøl gwøngani, e pac men-a cwøl-a Asia, pödh men-a cwøl-a Asia, gäära men-a cwøl-a Asia. E ge lïngø ki wödø bënn. Wön Yëso Krïstø wë, kì ba ngø, kì bang dhanhø, men-a ákej gøn. Ámuuj en, kipe kinni o wun jwøk, saad møg-a ba fadhi kì yij gøn, gø mëggi jwøk. Menani, köbb-a yi kwøbbi gïj men-a kömi cïb gïj men. Keny-a ápëggø yi nyigi jwøk, møg-a dwaddi gen ge pwöny. Menani, ba gïjø men-a ágöög. A di wööd men nuddø cinge a di cyängtïn. Wööd menani, ácäg-a yethi käl. Käl ji. Yëso ca wa ki pwöny. Kì yij møgani, kinni per gø tegø car, e keny-a ágwøgø, a nyi rebø yi nyi gøn kì ka ákyel. Møgani, ba kwøb me nuddø kì yij wäny mi gwøg tyëng wöödø. Gen keløg okääl wa di cyängtïn. Ba ngø a pwöny ge wa? Ba ngø a pwöny ge yïn? Gïjø men-a a pwöny ge yïn, a pwöny ge wa, ma kinni Pøøl ábëëd e dwaddi ji. Møg-a da gwøg ma mëggi gen. O gwøg mi ge menani, o rebbi ki gwøg gøn. Ni mi ka rebbi yi gïj men, ge ki gïn, ki pï, gen ádäg, gen a reb, kipe kwøbbi kinni, o yij gïj men, yïddi yöö me lwøg gøn. Men nyudhi kinni, wa ayøli buri jwøk. Gwøge, ge bän. De, bong gwøg me göög a wëy gøn. Bong gwøg me göög a wëy gøn. Bong gwøg me göög a wëy, gwøg møgani bënn gen a reb. Jamm-a ámëgg wa, ámëgg wa jwøk. Ge göög a ka ákyel. Ge göög a ka ákyel. Bong-a muuj mi jwøk, me nøg e bøl men-a kyel. Kipe kinni, gïjø men-a mëggi yi jwøk, ba jwøk a muuji. O muuj en kì yij ngäny wø mi gøn. Ámuujø en kì yij pel wïj mee. Ámuujø en kì yij dhwøng mee. Kì yij muuj mi gøn. Gïjø menani ba göög-a wëy gøn. Rëbø ka muuj mi ji møg-a kyelø. Kì bang menani ya dwaddi yï köbbø kinni, keløg yï ba dhanhø mø wör, yï dwaddi rëbø ki ji møg-a pwöny. O kì bøl ka yï wör ka bëën en. O wör møg-a mëggi yïn. Yï de yöö mø wör ge yïn o ge dïdø ji. O ji cöng ge bøl jwøk. Keløg yï ba dhanhø mø pwöny. Yï dwaddi rëbø ki ji møg-a nëënø. Yï dwaddi rëbø ki ji møg-a ba kwëy. Gwøg ma gwøg wa, e wa kedde bøgøn. Gwøg miye cigg-a reb. Ni. Kipe kinni, o gïj men. Yïngi men. Ka wum gïn lwøg. Wa dwaddi ngø? Wa dwaddi cug. Wa dwaddi kani cug. O cug møgani ge kääl wa. Ge kïr wa. Cug. Gen o kääl wa. O thaal yïngini. Cug møgani, á ngø gajjø yi jammì møgani, yi cug møg. Nyel-a cwøl á Pøøl a kømmi ya tïn, kinni á cwøl yi jwøk kipe kinni kedhi ba pwöny ki wödø. Da ji thyew, muuj mi gen, gïjø men-a mëggi gen, ba gïjø me bän, ki gïjø men-a mëggi Pøøl. De gwøg mi gen, göög kyelø, rëb-a kyelø, ki gwøg men-a rëb a wëggi Pøøl. En a köbb-a Pøøl kinni, wiy Jwøk ki ra, wiy cwiny gøn óläämø ki gøl nyal cwøl á Onesiphorus, kipe kinni ba dhanhø me ákøny yan ki kunyø me dwøng-a car, ka keny-a ábëën en paan-a cwøl á Röm, ka ya yab en. Kì yethi ød mag møg-a Röm, ka ya yodø en. Ka yodø yan, ka ya kønyø en. O yï ngany-a wøw yïn a yøl Timothi, ki yöö men-a ákunyø yi dhanhø menani, acung en ki gwøg men-a ágwøg yan a mëggi a Jwøk. Kì kenyani, Pøøl átïng mal yi Jwøk, e ba jal pwöny. O wïtung-a kyelø, da ji ma tïng mal yi Jwøk, e gwøg men-a mëggi. De gwøg mi gen, men-a mëggi gen. Ba gwøg. En a kwøb ya ni. Rum-a bënn ba re bëëd ákyel. Pøøl ákedh-a pac men-a ácwøl á Korinthus keny-a ápwönyi kì panani. Ábëëd e bong dhanhø me kønyi. De keny-a áwänhi nyel cwøl á Sila ge Timothi, keny-a áwänhi gen, i ka Pøøl ka e wëggi gen gwøg mi pwönyø. E bong gïjø megø, me jwøk gwøg menani. Kwøb møgani ge cawa ki pwönyø kinni, yïn a dhanhø men-a átïng mal yi Jwøk. Kinni yï nëngi en ki gwøg me gwøgø yïn ki bër kinni nyingi gø lej kì mani. Gwøngani ba lwängø yïn ki gwøgø yï kedi. Jamm-a mëggi ji, ki gïjø men-a mëggi yïn, ba gen-a árëb kì ka ákyel. O gø menani pädh. Keløg kinni, yï ba nget töng. Gwøg men-a mëggi yïn, ba gwøg töng. Yï ba nget töng. Bong keng-a Jwøk me nyi mïdh yi nget töng. De nget töng nyi bëëd a ka ákyel ka ji møg-a pwöny, nyi bëëd a ka ákyel ka ji møg-a ba kwäy. Bong ør Jwøk me mïdh ma ácïb yi cing jal töng. Ør Jwøk ácïb-a cingi ji møg-a pwöny, ki ji møg-a ba jøk pwöny, ki ji møg-a ba kwäy. Ngan-a ba kwäy, ki ngan-a ba jal pwöny. Ji møg gen-a áryøw. Gen-a ba men-a yøw mø keng-a Jwøk. Dhanhø men-a ba mubashir, ki dhanhø men-a ba jal töng, ki dhanhø men-a cwøl-a ba rasul. Ji møgani ge göög ka ji møgani. Gen-a áryøw. Cyäng ákyel, o kwøb møgani ge kwøbbø yan kì yij dwaddi møg-a pödh, kinni wø kedhø, ábëëd e wø nyi kwäjji kì yij majmua me nud kì Makal, me nyi kwäjjø kì Madria, kì kulli yom al-khamis. Kì cyäng ákyel ge ji ácwøl kì kal mëgø, kipe köbb-a kinni da nyanthin me ka lwäg kì ød. Keny-a áwädhi o kunani, gwøg meni ka me gwøg, ji møg-a ábï be nywägø kì kenyani, da ngan mëgø ma ábï me yede nya gøn, me ci tyel. De ábï kipe kinni álïng kinni tyëng kwøbbi Jwøk nud me wörø yi kal ka. Nud me kwäjji Jwøk yi gøl cinne. Ábï, o keny-a árumø ji ki kwäj, ba kinni ji lunyi ki kawum ji kwäj kidhi gøl gøn. Ka bur Jwøk cwøl en, ka wø bëën, ka wø kedh-a gøl gøn. Ji pödh yi kwäj kì kömi nyanthin men-a ce tyel. O thith menani, e ci ka tyel. Ji kwäj, ji kwäj. Dhanhø ákyel, o ba nyandhaj. De gïjø men-a ámëggi yi Jwøk, ba muuj-a mi töng. Áköög kinni wun, kut wun, cungu kwäj men. Ka ji óköög ka amin. Ka wïy nya nyanani, nya gïn-a tyel en. Ápyëj yi nyanani, áwëy Jwøk-a kööbø kì ree, ápëjjø kì ree kinni ápangø a nyi yab ya yïn yi cyäng-a adi rac møg-a nyi bï. O ka áwumi ágwøg, o ya nyi bëëde bong bera kì yï ked. Keny-a kwøb, kwøb mø nëngni kì yïdhi jalni. Jalni ábëëd e dwög-a yadda e ca kän ki yadh me muuj gø nya gøn. Kì bøl kenyani en a yod gø bäng gøn. En a yod gøn bäng me. En bëëde ba cyëg. O ka bëën en me akal, ba ken áwïyi ka ød jwøk. De kì cyängani, áyïddi yöö ma köbbi yi jwøk ki bäjji me, ka e yïëw kì bøli kenyani, ka ume ki yïëw, ka ji ókwäj, ka nya gïj menani, yelø kì bøli kenyani. Menani, ba nyudhi kinni gwøg mi tyëng töng, gwøg mi jøgi pwönyø, gwøg mi tyëng kwäj, gwøg ge bënn ba ákyel, ge gwøg a ka ákyel. Wuöd menani, gïjø men dwaddi yï köbbi, ba kinni munyø jwøk men-a mëggø yïn, ko bwøn yïn. Pathi kinni okedi køn. Ba kinni munyø jwøk men-a yingi ji møg-a ákyel, ámëggi ji møg-a ákyel, ko beny yïn. Mi ko bwøn yïn, o mi ji møg-a ákyel ko byeny yïn. Mi munyø jwøk men-a mëggi yïn, ko bwøn yïn. O mi ji møg-a ákyel, munyø jwøk men-a mëggi ji møg-a ákyel, ko byeny yïn. De yï dwa yïëy kinni gïjø men-a mëggi yïn, ki gïjø men-a mëggi ji møg-a ákyel, ge gögg a ka ákyel. Ni ka ágöggø yi Pøøl kinni, jalani yïddi a ghaa. O yïddi a bøli keny mø ba fadhi. Saa abïj ni mø ba fadhi. Saa abïj mø ni gø kwany en. O pwönyi ki ji kì yij køn. O dha menani ba dha ma yïëy. Akela ge Priskela. Gøl gøn. Men nyi kïdhi jammì møg-a nyi kem møg-a ba wud møg-a nyi kïdhi me nge wäg. Ama kenyani laaj. Áyïëy kinni kej gø men-a laaj en. Kenyani ócuggi gwøøg-a keny-a nyi räbø nyingi jwøk. Agöög gøl gøn e ba kengi jwøk. Menani ba kwøbbi kinni ayøl gïjø menani gwøggi ji møg-a ákyel. Kipe o gïj men, yïng men. Ba nus kil. Keløg ákal. E yij gø da ji bïryew. Men nyudhi kinni dwaddi ngøli nyingi gøn nøg, o nyingi gøn nungi gen. Kì kenyani ca bëëd wa dwaddi ngø? Ca bëëd wa dwaddi ngø? Wa dwaddi pil. Wa dwaddi sekin. Sekin menani gaje ngø? Kì buri jwøk. Ba ji me nud kì kengi jwøk, ba ji me ngäny päg. Ba ji nud kì kengi jwøk me ngäny däng kwøb. Me ngäny nyudhø dyër kì kengi jwøk. Ji møgani ba ji me bëëd ge tegi kì yïe kinni yïn a dhanhø. Kì gwøgø tyëng wöd Abikyel. Kwan mø nyødhøn ákyel. Ba kinni keny-a ni angënyø yi kwan ji. Kwan ji keny-a ngëny gen. Kwan ji keny-a ngëny gen. Yi da kwøbb-a päggø ki gï cam. Ágöög ge ba gïj ma tegø car. Á ngø ánywøl gwøg møgani? Ba kinni e wädi bäng ge kööbø kinni ya gøl käbbi wun ki ji, me ba ji me lwäng-a päggø ki gï cam. Musa ka pyëj-a ji thyew, ba ke da jal-a mëgø ma bï. Ka köbbø jalni, ayøl ør gøn kinni gwøg meni ba lwäng-a yïn kedi. Päng gwøg. Ji me lwäng-a päng gï piny. Ji me gwøg mi gen pär ki gwøg pal. Ka ngøl gø yïng, ka yïng ngøl en, ka ngøl en ba dhul. O thinh, ki ngan dwøng, yïdde kì nya nus kil menani. Da ji me nud kì yij kengi jwøk ka pwönyi en. Ka nëngi ki pwönyi kinni en a pwöny. Bong dhanhø men odwög wäg kì keng. En oyïdø ki kwøb ma kedh pyëw gøn. Dhanhø menani ngänyø lwøbø wun jwøk, o kadhi pëthi ji bënn, o lïngø ji bënn, cag min othinh gïn ngan dwøng. Pathi gïj me yööd. Kì pac men-a cwøl-a Korinthus, ji kenø ki wërø kunani ji ki pang gen. Møg-a köög ge ba ji me Luk, ge ba ji Pøøl. Ji møg-a kyel köög ge ba ji nyel cwøl-a Aboløs. Ji møg-a kyel köög ge ba ji nyel cwøl-a Butrus. Ji møg-a kyel köög ge ba ji Yëso. Dhøg ji pyërø kì keng menani. Keny-a bënn-a yi Pøøl, a døng gø yethi kwøb, a kööb en kinni wun a yøl ya gøl. Á men ngø a thøw ki bërun, ba Pøøl a thøw ki bërun. Wu jwøk ka nying Pøøl. Kì bøl kenyani ba kinni, ji thøw ka nying Yëso, ba Yëso a thøw ki bër ji, o ji jwøk ka nying Yëso, kì kenyani, bong gïj me wïyi ji, o ji kwany ji. Kipe ji møg-a kwany en, e ge ba ji møg-a kwany gen cïb mø mal gen, ba kinni ji ni Yëso a thøw ki bër gen. Da ji me nud ya gøl, kì keng jwøk, di cyäng, ka di bur me cïb, ka lög gen, lögø menani, kwøbbi ceg-a däng en. Kwøbbi ceg-a yielø lögø me. Pathi keng jwøk keti. Á cang kì yethi käl. Da ji me nud. Ka lög gen. Lögø mi gøn. Nyi ca kwøbbi ki yiel. Gïjø men-a bëëd teg nyi ca yiel en. Menani ba muny jwøk. Ji ki ka pangø gï piny. Bong dhanhø me jat. Gïn-a wëng cing gøn ka pang gøn. Ka tebø gøn ka men kïdhi ka men nëng ka men nëng. Ba kinni, ji bënn ji ca yïdø. Nya dhwøng menani, walà wø a dhwøng menani. Ka bëëd a en a päg. Ka bëëd a en a päg. Bong dhanhø me jat. Ni mi ka ngøl yïng men Yecekil. Ka ji bëëd kì kal. Mëgø yïddi cäng-a ba cøøg ki nyam me thïn-a ree ca yod en. Me nyam en ca yod en. Da ji me nud. Gwøg mi ken. Ge ba ji me nyi yiel kwøb. Ka di bur me cïb. Kende ba cwøli. Kende ngadi yï ba ngadi wiy lög, wiy ngadi lög. Wiy ngadi lög. Kwøb møg nyi lodhø yïn ca yodi kinni, gï ca kwøb kinni, o di ngada kwøb angø. Keny-a kømmi kwøb, a kømmi kwøb bënn. Di ngada lög adi. Lög mi gøn a nen en. En a dwal a lïdhe lög adi. Angø a kwøb en. Møgani ba ji me ngäny lög. Keløg yïn. Ji ni nyingi jø yïn. Walà yïn a nyi kømmø ji nøw. Ye dwa yï kööb kinni, menani ba gwøg mi. O yï dwa cung kì bøl gwøg menani. Yï dwa cung kì kömi gwøngani. Kipe kinni, jal-a col-a Gumlayil. Ábëëde ba dhanhø me ngäny lög. Keny-a bënn ya Pïtør ge dwaddi pwödø. Ge dwaddi näg. Pädhi pwödø kedi gøn. Ge dwaddi näg. Ka jalni dhudh-a mal. Akööbø kinni ya gøl. Ba wiy yag ni kïdhi ge wäg. Alwöb en. Kì lwöb mi gøn. Akööbø cyän kinni ya gøl. Ji møgani kì rumà, wiyu gen. Kì rumà, wiyu gen. Keløg wuöd men-a pwöny gen, ba wuöd me kääl yï jwøk, wuöd menani opödh bøl gøn. Di keløg wuöd menani ba wuöd me cwag gen, ge óthøw. Ni ka thøw yi yag-a áthøw. Yag-a yøw møg-a dhwödh ge áthøw ka ji møg-a ying bang ka ji óntaay. I keny-a ómi jalni ki lög, i ka ji bënn ka ji møg-a ying, i bur men bënn ka ji ni ca lïng ki kwøbbi gøn. I bang menani a wiy ya Pïtør. Akedh ge be pwönyi gen. Menani ba dhanhø men nyi däng kwøb. Jini, jini. Per ge tegi kì yij ör jwøk. Per ge tegi kì yethi käl. Per ge tegi. Keløg yï ba dhanhø be bëëd nøw. Kor ri, ka kor lebi. Kipe kinni, ba gïn-a mëggi yï jwøk, ba muny jwøk men-a cïb en yi bëëdø mi. Yï óyïëbe keny-a di yïn. Yï ópyëj. Wiy ni ógööj kun di yïn ka yï pyëj. Ka møgani löbbi yïn. Ka rummi. Ge óbëëd kì bøl keni ge ódwädø ge óbïn. Orum møgani okedh be yieli ji. Menani ka cub en ba kinni ba gwøng-a mëggi yï jwøk. De gwøngani ko bwøn yïn. Gwøngani ko bwøn yïn. Buri jwøk. Gwäj men. Ka rummi yïng men ge kedhi yij al. Gwäj men. Ki men. Ba gïj me ber gø teg kì yïdha men, men-a täädø ki al. Kipe kinni, yiedha gwøg me. Gwäj, yiedha gwøg me. Me ba gwøg me teg car. Kwøb møgani, gwäj, gwäj. Wøng-a ngø, ápe ngø kääl-a keny-a köbbe yïn. Ba kwøbbi mutaba. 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 Ba gïje, ber gø teg car. Buri Jwøk. Buri Jwøk. Men-a bëëde nud kì wang-a pwönyi jalì cwøll-a Isaya. Jalì cwøll-a Ezekiel. Ezekiel, wänyi mi Ezekiel. Ezekiel 34. Kwan møg-a nyingi thønh 4. Ba kinni Jwøk áwërø ki ji møg-a ba pëj. Møg-a ba pëj møg-a bur mi gøn. Ji møg-a ba kwëy møg-a dyëg. Dyëg gøn. Ka gø köbbi gen kì men-a wun. Dyel mi-a men-a møg-a orømmi dël. Wun ókedh be yieli. Dyel mi-a men-a yode ked. Ber gø bøgø yï wun. Dyel mi-a men-a tyel gø ótur. Bong gïn me ágwøgu ki ber gøn. Dyel mi-a men-a cyed. Nuti dwöög wun. Dyel mi-a men-a läny. Nuti yab wun. Ka dyëg-a ge ce tayi. Kì wäthi kït, kì wäthi kït. Ka ge göög, e ge ba ji, dyëg-a ge camø läy. Møg-a ying wäthi kït møgani, kì yij pwödh møgani. Kì kenyani, gwøng-a nyi gwøg e gwäj. Kì yij ør Jwøk, ba gwøg mutaba. Tyëng-a yïëy. Ge dwaddi caab. Ge dwaddi köng. Ge dwaddi mïdh. Ge dwaddi kem. Menani en a gwøg yi Pøøl, kì yij wänyi mi gwøg tyëng wööd, a dhwödhi ki rihla tabshiriya taniya. Kì bøl kenyani, ba ngø kwøb en yi Pøøl. Áca kwøb kinni yïn a yøl Barnaba, wa døg kunedi nyi miye be lidh gen. Ka ja pwönyi wa ki wöödø, wa døg be lidh gen. O ge lidh wa ge badi ngø. Menani, bene gïjø men-a ágwøgø yi Pøøl. A dhwödhi rihla tabshiriya tani. Kwøbbi kem. Kwøbbi kem. Kemø ki ji. Ba gïje me ber gø tegø kì yij kem. Keløg yï ba jal pwöny. Keløg yï ba kwäyi me mïdh ør Jwøk. Keløg yï ba dhanhø me mïdhi øri Jwøk. Øri Jwøk men-a bong ji me nyi kem. Øri Jwøk menani, óthwönn ca camø kì rej gøn. Ngur ca camø kì rej gøn. O bong gïj me yiel ji møgani. Ájï di, ábëëd ge nud kì øri Jwøk, o anan ge tøg kì øri Jwøk. O bong dhanhø ma kebe yab gen. En a köbbe Jwøk kinni. Wa dhal lem tatlubuhu. Men-a läny nuti yabø yï wun. Men-a cyed, e nuti dwöög wun. Da jammì ma cyed ji. Da gïï piny. Ma cyed ngan-a megø. Ma cyed dhanhø megø. Ka e cögø nu bëën i øri, kì keng kedi. Yïn ókedh be yabi. Gwøg menani, gwøg mutaba, ba gwøg me ber gø tegø kì keng Jwøk. Gwøg mutaba, gwëj me nenni ngër odwøng en. Ba kinni keng Jwøk. Gwøg mutaba dwaddi bëëde ba gwøg me bëëd gø tegø kì yï gen. O dwaddi bëëde bëëd gø tegø ji gø møg-a ngej, ji møg-a gwøg gwøngani. Ji møgani ge dwaddi kääl mal ki yöö me ba dyër. O gø dwaddi nëngø ki yöö me kinni o ge kedhi gen. Be cathø ji. Ji møgani, gen o mïdhi ji møg-a, gen o kääl ji, møg-a dwaddi døg cen. Cyäng me gïri, ka tääd yïn. Dhø gwëj, cuggi nyi gyëdhi ki gøn. Ka kenyani, ka keny óräb. Tyëng-a ba tyëng mutaba. Yïn-a ba ókwërø mi keng Jwøk. Ji møgani lidhi gen. Kedi møg-a ying-a yï gen. Kwøbb-a nyi lïng gen. Nyi pëgg piny ki gen. Lidhi jamm-a nudd-a dhal gen. Lidhi jamm-a nyi cungø kì bøl gen. Gwøng-a gwøg gen o ge cöggi yï ngø. O ngø acungø bøl gen. O ngø arënyø pëthi gen. Ba gïjø me ber gø tegø kì yï ken-a gwøg yïn. Yïn a dhanhø men ba dhanhø men nudd keng jwøk. Aköö kinni, yï ba dhanhø men-a kwayi bur menani. Øri jwøk, keng jwøk men-a bong mutaba kì yij gøn. Keng jwøk men-a ba kedhi bøl gøn. Ni mi ka bëëd kinni, al men-a bong gwëj. Gïjø men-a ying-a jalni, ba ma mägi piny, ba ma räb. Ba ma mägi piny, e ji tyel hal ca äb, ca mägu ca räb. Ba gïjø me ber gø teg, e kwøbbi mutaba kì keng jwøk. Gïjø menani, en a gwøg Mary. E ngan-a cwøl-a Elizabeth. E keny-a yïddi dhanhø. E dhanhø men keny-a ágöggi dwär abij. E gø yudø yïn kinni läw pëgg piny kal. Kipe kinni ágöggi ma ba dhanhø men ci kagø ji. Ámögø ki dwäy kì kal. Bong dhanhø ma bï a lidhi. Abëën wëy wödi Mary. Aköbbi Mary wëy wödø kinni men-a Elizabeth kire. Anan, igor a dhanhø. O yïddi dwäd abïkyel. O yï gø ka anan. A dhanhø ba dwäd abij. Bong dhanhø ma ke lidhi. Kipe kinni ágöggi cagg kagø ji. Iya Mary, en a dwödh, a ke kundi Elizabeth. A kedhi be kemi. A kedhi be käyi. Ka e bëëdø kal menani. Famakathat Maryam nahwa thalathat ashhur. A bëëdø yi kal menani ki dwäd adäg. Men nyodhø kinni gïti keny-a ápödhi dhanhø dwøng men piny. Ápödhi piny yi cing Mary. Gïjø menani, ácwöb-a kì yij kem. Ájï dï ngø, a pëthi ki mïdø dicyäng. Kinni ki nu kem. En ka bëëde ba dhanhø me cäg. Nyi ca kemø kejji. Tyëng bur jwøk ci ka kem en. En ka bëëde del gøn otek. Nyi ca kedh ød jwøk be nyi bäj. De men-a cyäng-a buddi piny. Men-a dhanhø yöw ma göjji ki wïn bøgøn. Dhanhø ma kemi bøgøn. Pyëw-a mi di kinni, bong dhanhø ma kemi. Pathi gïn räm kedhø. De ba kinni, bong dhanhø me nyi päd ge be kwøb kinni okëm. En a cädhø kì keny-a di ji, obong ji me nyi ke be kemi. Yïn a ókwër, yïn a kwäyi, kenyani keny-a dï yïn. Yï dwaddi kemø ki bur-a ómi. Ji møg-a kwäyi yïn, kem ba gïjø me ber gø teg. Kem menani wøng-a mutaba. Gïj menani, basal. Basal, kipe kinni oyïng men thalwa, dwaddi basal. O basal, per gø teg, kì yij hal men di yïng men. Kwøb møgani, gwøg mi basal men. Gwøg men nyi gwøg en. Ca tyëny. Gwøg o ca tyëny ki mul. Da ji me nud kì ey kang jwøk. Ji me árumø ki yiew. Ji ni ábëëd e gï ngäny gen, keny-a ábëëd ge nuti yiew. Ji ni ábëëd e gï ngäny gen, keng-a ábëëd ge nuti yiew. O jamm-a ágøggø ji ni keng-a ábëëd ge nuti ki yiew, gø ngäny gen. O anan ji ni ge, ji møg-a ábëëd ngäny gen, ji ni ge yiew, o ge gøggi ba ji me nudd kì keng jwøk anan. De ngø ágøggø ji ni? Ge nuti päddi gïn ki orøg møg gen. De en a lidh a yudø yïn kì yij wänyi mi Luk 15, kwan møg-a nyingi áthønhi 30. Aköbbi nyelani kinni de wädi men-a ácamø ngïnyi ki tyëng-a ányi ninø ki köögi. Bene en a ngädø yi yïn ki wadh men-a cwi, kipe a dwöge pac. Kì kenyani, kwøb mø kømmi nyelani, kì yïdh wïj nyi nyelani, ba orøg mi nyelani en a kømmi. De jwøk kire. Jwøk kire. Keny-a ábäjjø dhanhø. Ayøl Hawa, ge ki Adam keny-a ábäj gen. Óngø ge bään. Ida gïn me ru gen. Ge bään, nywøl yath cam gen. Keny-a ámø nywøl yath cam, bädi yath a ød gen. Yïdhi yath a ød gen, dëli gïn a kum gen ki yïdhi yath. Á ngà gwøg yi jwøk. Jwøk nuti yïëy kinni, o ji møgani ge kedhi gen ki yïdhi yath møg-a ød gen. Kipe kinni, yïdhi yath møgani ba møg-a óthwøw. Ka thwøw gen ge ca døg yi ød ki yïdhi yath me kedi. Men nyodhi kinni, yen ba men-a ókedh be rangø kì ceg gen. Ge ba men-a ókedh näg yen. Jwøk á ngà gwøg gen, a ca muuj ki rum mø da ji. A kømmi kinni gø ru gen. Gø ru gen. Ógødh mø ba 50. Ágöög ki ógødh mø ba 50 ka gï ru gen. Ka kedhi Yëso gøl Zaka, ji ca kwøb kì men-a Yëso ókedhi gøl jal orøg, o ke budi gøl ni. De kwøb-a kwøb Yëso kì kenyani. Ni ókööb-a kwøb orøgani de ca köög kinni, dicyäng gøl ni áyiel. Dicyäng gøl ni áyiel. Kipe kinni, jalani ba men-a nya kwaar, ba kwaar Abraham. O ya bï kab kinni, o kwaar Abraham møg-a läny ge yiel yang. Yëso kømmi kinni, dhanhø menani, men-a kømmi wun, ábëëd ngädhø røg, de dicyäng ámø ki yielø yi ya. Da ji me nudø, ji mø kømmi kinni ge ba kwäyi. Ngan-a ba kwäyi bän ki ngan-a pwöny kì mëydan. Ngan-a pwöny kì mëydan beri kinni otyëng orøg kääl en. Kømmi orøg kinni ji dwaddi yiew, ji dwaddi yiew, ji dwaddi yiew ki yij orøg. Kipe dwaddi kinni o ji yiew gen. O ngan-a ba kwäyi dwaddi kinni o ji møg-a ómi ki yiew gø kung en kidi. Ca yab ki yöö men-a kööb en. O ji ni gø kung en. Yïn kì ør Jwøk. Gwøg men nyi gwøg ba kedi. Keløg yï kööb, kwøbbi ba kwøbbi røg, kwøbbi ba kwøbbi røg. Kwøbbi yï kööb ka tyëng røg kinni yiew gen, yiew gen, yiew gen, yiew gen. Gwøngani ba men-a ca nyudhi kinni yï ba mubashir midani. Yï dwaddi kinni kebe käl ji. Tyëng røg ge kälø yïn. O ge käl yi keng. O ge mëggi jalpwöny. Ge mëggi kwäyi. O ge lunyi kwäy. O yï ke yï pödh bøli. Ba yabbi ji møgani. Ba gïjø me, ba gwøg mi. Ber gø teg. E ji møg-a akong ji. Akong ji. Ya köbb-a tïni kinni, muny-a mëggi yi Jwøk. Dwaddi muj mi ji møg-a kyel. Basal men. Dwaddi møw. Basal menani, de ceth ka møw kyel. Jamm-a kääl yi en, ge ba gaj kinni, ya dwaddi yï köbb, kinni gwøng-a gïj men-a cïb Jwøk yij bëëdø mi. Ko nen, keløg yï cïb yïn, keløg cïbø yïn kinni, yï ba kamil. Gwøg menani mawhiba ba kamil. Mawhiba menani path-a kamil. Mawhiba menani, gwøg-a yij mawahib mi ji møg-a kyel. Mawhiba menani ki mawhiba mi ji møg-a kyel, gen o rëb kì ka kyel. Gen o gwøg kinni, o yïddi yöö me yiel dhanhø. Gïn-a mëggi Jwøk ko bwøn yïn. O gïn-a mëggi møg-a kyel Jwøk ko byeny yïn. Per gø teg car ki men dwøng. Kipe kinni o wa degig men. Gwøg-a när, walà gwøg-a yød, walà gwøg-a pöd, walà gwøg-a kel. Ba kinni, dwaddi cug, dwaddi pï, dwaddi møw. Dwaddi gïj men-a yø gwøgi. Men nyudhi kinni, ba lwängi cam keti køn. Dwaddi møw, dwaddi pï, dwaddi cug, dwaddi gïj men-a yi tali, keløg dwaddi gïj me, keløg ba gurasa. Dwaddi gïj me kïdhi, men nyodhe kinni. Ya dwaddi døg yïn köbbi kedi kinni. Gïjø men-a ying yï anan. Ko bwønnø yïn. Ko bwønn yïn. Gwøgi ko bwønnø yïn. O gwøgi ji møg-a kyel ko byeny yïn. De rumø kinni gwøgi ki gwøgi ji møg-a kyel o ge gøgi ka kyel. Ni ka rëbbi basal men, de møw men, ki pï. A rëbbi gen, ki ya cugi, ki ya pal, jammì ni bënn gen a rëbbi. Hal men-a mul men-a ying bøli, men-a mutalo yï yen. Ba rumø keri køn, jamm-a gwøg yïn bënn, jamm-a gwøg yï bënn, kipe o mul men-a ni rumø ki talo yï. Ki gïn keny-a kääl a wänhi bøli ji. Beri sini thyew me ji ócïbi. Kipe wänhi bøli ji. Beri pï thyew me lwøg møg-a ócyäm. Møgani bënn tye wa nyudh wun yal bur Jwøk kinni. Bong dhanhø, mø ba dwaddi dhanhø men-a kyeli. En a köbbi Pøl kinni ya gøl. Dël bënn me cuggi be ba wang. Keløg cing ókyër kì yeb a da wang. Walà wang ókyër kì yeb a da tyel. Yïdhi óköög kinni yeb a da leb. Á ngø gwøg gwøngani? Keløg yï óbï nywaa kinni menani path gwøga. Menani ba gwøg mubashirin. Menani ba gwøg tyëng nyi kwäj, ya path ngäd kwäj. Keløg cïbinø kinni yï path ngäd kwäj, de ba tyëng kwäj nyi kwäj. Keløg cïbø yïn kinni yï path ámeny wuör. Keløg yï path dha ámeny wuör. O wuör ba dwadin. Ji møg-a nëngi jwøk ki wuör, wuör ki ba dwaddi dit. Wuör møg-a mëggi jwøk ba dwaddi dit. O yï óköög kinni yï ba dwaddi wuör. Yï ba dwaddi wuör. Menani ba ngø? Gïj men keløg gwøg wa jiray. Wa dwaddi khamir. Khamira. Khamir. Ba gïje me ber gø teg. Wen a kwøbbø Yëso Krïstø wë kinni yi lägø mi gøn. Yi lägø mi gøn. Yi lägø mi gøn. Yi pär ki khamir ma kääl ngan dhajø. Ka gø ken, yi ja degik. Yi ka degik menani, ka gwøg yi khamir menani, nge da der. Ka lwøngi pängø yie. Meni nyodhi kinni, khamir, ge ceth kyel ka degik. O meni nyodhi kinni en a nyodhi yï gøn, en a yøl jwøk. O köög kinni en yï gø pär ka khamir. Yi keløg kwanyø yïn. Yi ji møg-a kyel. Gø pär yï gø gen en gen a degik. Anan, da ji me nenø wun wäthi tegi. Wïj gø teg, wïj gø teg, wïj gø teg, wïj gø teg. De Yëso okööbø ni, yi lägø mi gøn päl ki khamir me kwany-a ngan dhajø. Ka gø kedhi kela degik. A degik umi gu. Umi gu. Kì bøl kenyani, khamir óbï ótyam. Yïëyø mi, yïëyø mi, en a pärø Yëso ki khamir. Tegø mi yïëyø mi, tegø mi yïëyø mi, men-a yïëyø yïn, a pärø Yëso ka khamir, e yïëyø mi. Yïëyø mi. De ba kinni, tegø mi ben gøn, yi kääl ri gøn. Ni mi keny-a ánywali dhandhany megø, ka e köög kinni, ámen-a ánywal yan? Aköbbi Pøøl, Pïtør ni kinni, yïn a jøl jalpwöny. Yï ca pyëj kinni, ámen-a ánywal yïn? Yï ca pyëj kinni, ámen-a ánywal yïn? Aköbbi Yëso kinni, da dhanhø ma nywal yan. Da dhanhø ma nywal yan. Kipe kinni da tegø ma bï wë kì ya. Tegø ni ma bï wë kì ya. En a kømmø Yëso. Yï dwaddi bëëd yï ngäny wøw. Kinni tegi. Tegø men-a göögø yïn kääl keny. Tegni kääl yi Yëso Krïstø wë. Cugg møg bënn. Köbb-a kømwøn kinni men ba yïng, o men ba dïg, o ya ba thalan. Jammì møg bënn kipe kinni gø ya, gø yïddi yöm mø gal gen. Kì cen, kì cen, ba kinni dwaddi kibrit. Mac. Dwaddi mac. Mac. Mac en dwaddi ja møgani, dwaddi cugg mø gäg röb gen. Ge dwaddi mac. O yïng men-a cyëg dwaddi mac. Yïng men-a cyëg dwaddi mac. Mac wøng-a kinni, gwøg mi jwøk ba lwøngi wa ki gwøgø ki tegø. Gwøg menani ámëggø wëy kwër. Wëy kwër. En ámëgg gwøg menani. En ogöögø pëthi na mac. En wa kwäjji, wa kwäjji wa yethi pëthi ki tegø menani. Tegø mi kwäj. Ónywøl-a wëy kwër. Kipe ówuud pwöny, gwøgani ógwøg-a wëy kwër. Cïb cing wëy, cïb ri wëy kwër. Cïb ri cing wëy kwër. Kipe kinni en a mëgg gwøgani. Cugg møgani. Kipe óge lyel gen. Ge dwa mac menani. Ge dwa kibrit. Óge göög gen. Kwøbb-a nudd kì yij wänyi bënn. Kipe ókwøb ni yï ge, yï thyew, tegø mi ge bï gen. Tegø mi gen. Ónyodh-a wëy kwër. Kipe ójï tyëng-a rø ge yiew gen. Ba gwøg mi wëy kwër. Ba gwøg mi wëy kwër. Kì bang menani, wëy kwër yï jagen. E gïn-a gwøgø yïn, wëy bëëd en a jyäg. Kì yij kwäjjø mi, wëy bëëd en a jyäg. Kì yij pwönyø mi, óbëëd en a jyäg. Kì yij wur mi, óbëëd en a jyäg. Kì yij cädhø mi, óbëëd en a jyäg. Kì yij cïjø mi, óbëëd en a jyäg. Wiy nëngi wëy kwër gwøg gøn. Kì cän, dïdwa ki dögø pwøj, dïdwa ki dögø pwøj ji møg-a yïge gögø jwøk. Hal men, en a kedh mac. En a kedh mac, wen nyi kedh mac kì yij cäng bënn. Jamm-a cam anan bënn. A cam-a kal. Da hal ma kedh mac. Men thyew ba nyudhi, kinni da ji ma yïge gögø jwøk. Da ji ma yïge gögø jwøk. A wädhwa keny-a wädhwa en. A bëëdwa ki bënn-a bëëdwa en. Da ji ma kedh mac. Da ji ma pïddi ki pïd ma teg car. Á ngïn gen. Lidhi kenyani á ngïn gen. Pegi kinani á ngïn gen. Ge ngïn ki kwøb. Ki bø kinni, wa wädhwa keny-a di wa en. Wun a mëgg ki wëg. Pwönyi onywøl wun ki pwøj. Pwönyi ogen ki pwøj wun. Pwönyi nyari. Kinni yï nyi köbbi kì shukran. Ka gögø yïn thyew. Nyi dög pwøj en. Gïn-a göggi yïn. Keløg yï köbbi kwøb me med. Pwøj kì yij kwøb møgani. Dïdwa ki göggi ji ki gäddërø. Dïdwa ki pwøjji ji møg-a yï gen a gögø jwøk. Ki jamm-a göggi wa jwøk. Wädhe ko wïl. Ni keny-a wïli. Bong dhanhø me nyi pwøj al. Bong dhanhø me nyi pwøj al. Kinni al e pwøj yïn kipe kinni men-a yï ke mac. Adi me thal, adi me cyëggi gï cam men. Dïdwa. Ngan ni ngan-a göggi wa ki piny. Dïdwa ki pwøj ji. Keløg wø dïdø ki pwøj ji møg-a göggi wa ki jammì møg-a døji. Wø dïdø thyew ki pwøj jwøk ki gïn-a gwøge na døj. Ki gwøg men-a gwøg en kì yij ji. Keløg wø dïdø ki pwøj jwøk. Kì yij bëëd mi yie kì yij cäng bënn. Wø dïdø wø pwönyø jwøngani. Ki pwøj ji. Gwøg men dwa gwøgø yie. Per gø teg. Ki kenyani, ya dwaddi kinni, Mama Regina. Ki kenyani, gïn dwaddi yï köbba kinni, pwøj jwøk ki ber gïn-a gwøggi jwøk kì ri, pwøj jwøk ki ber gïn-a gwøggi jwøk kì ri ji ya göggi yïn. Yïn a dha men me nuti kì lany kenyani, a ba nenni ya keny. Gïn-a köbbi yïn, ba kinni dïdø ki pwøj ji, ki ber gïn-a ágöggi yïn. Dïdø ki pwøj jwøk ki ber gïn-a ágöggi yïn. Ji ki jwøk. Ji ki jwøk. Yï ki köög kinni jwøk kere pwøj yïn. Jwøk ni ógögga yi yøøm. Ágögga yi ji. Da ji men óbud. Da ji ma ácungi mal. Da ji ma ábëëdø yi cäng. Kipe kinni jwøk gööge kì yï gen, o yï gööge kì yï gen. Jwøk ágögga yi ji. Kì cän, wøw kwäjji ki jwøk ki beri. Yag-a thønh-a yøw. Yag-a røny-a cäni. Da röny me ágöög Khartoum. Da nyathin kì kelli gen, ma nying gø cwøl-a Emmanuel. Ba dhanhø kì kelli ji møg-a røny-a cäni yi Khartoum. O en, dhøg-a däg ngänyi en. Dhø kà waj ngänyi en. O dhø böny ngänyi en. O dhø cøl ngänyi en. O ba jal pwöny, me pwöny ki dhø cøl nan. Opwöny kì yij läny. Menani ba gïï piny me døøj car, kinni o jwøk pwøj wa. Kipe kinni átïngi mal ki dhanhø me o ji pwönyi yin ki dhøg. Ji me o ke ba rang wänyi jwøk dhug meg. Keny-a odïdï ki räng. O thyew ji møg-a ying wäg. Wu ji møg-a kinni nywøl wun-a läny. Ken dhøg kuj gen. Yuda wäd wun ma møøny. Ba bun. O ngäny dhøg ni gen ádäg. Ba dhanhø me cu nywøl wun ki køny. Yäbø ki yöö me køny wen. O bëë o nywøl wun kønyen. Pädhi ken-a okedø. O ji møg-a nudd-a bur gø thyew gø kønyen. A, yethi gø me kïdhi kööl ba bun. O ba jal pwöny mi dhøg. Ca pwöny kì läny. Menani ba gwøg ma mëggi jwøk. Ba jal pwöny mi dhøg. Jwøk opwøj wa ki ber gøn. Yie dø mi e me nyi cwøl-a tø me thyew ba kelli ji møg-a røny cäni. Ca cädhi kì käjji di ji møg-a kedhi ken bënn. Ca cädhi käjji ni. Kulu sana ca kedh be kelli ki wööd. Yie kelli ji møg-a røny cäni. Men nyodhe kinni ca kedhi ji ca jwäge kì dör men. O kedhi kì car men yi bøle nan. Ca kedhi be kelli wööd. Myër møg-a ji e møg-a kedhi kì ryäg men-a kedhi en. Men-a cwöb en. Kwäj wa ki jwøk ki ber gøn kipe kinni o yïdhi gø o yïbe jwøk. O jwøk ocunge ki gøn. O kedhi en a ba lung wa kedhi en. Wiy jwøk omøl bøl gøn. Wiy jwøk thyew o kedhi gøl gøn. Ocung ki ber gøl gøn. Da nyanya tin thyew cwøl-a Eliya Pøøl. Ba jal wör, aneng jwøk ki wör. Ya pödh. Eliya Pøøl a wör kinni ma kwøbbi jwøk ba kinni, bï wu bënn wu tyëng-a tyëri jammì. Wör nu ma mëggi jwøk me ngeny, anan-a wu nu jammì me tyëg. Gwed me jammì arum. O da wör me nu me ngeny, me nu ma mëggi jwøk, me nu du wänyi yïdhe. Kwäj wa ki jwøk ki ber gø thyew. Ji møg gen ádäg. Cïb ge yi kwäjji mi. Da diktor me nying cwøl-a Jøn Awan. Nuddi kema nan. Makal. Ba dhanhø me ba jal pwöny kì jammì. Gwøge pwöny kì jammì. Acung en ki nyingi kinni o kedhi be kelli wööd. O kedhi be nyudhi ji yöö. Ba professor, ba dhanhø ba muhadar kì kulliyat ziraa. Dha me yede doctora. Me cuggi pe pwönyi jam. Ka e pwönyi jam pe gøl gøn. Bong ni gø wiyen. Dep nyi ni. O kedhi o ji tinge mal. O kedhi kele ji, o ji mø da køny kønyen. Par wa gen ke yi kwaj miye. Ka par yi ke yi kwaj men. Wuö wïy wøn. Yïn a jwøng-a cwäny mal ki piny. Ba keny ma laj di cyäng e pwöny men. De wuö ya kwajø ki bøl kenyani, kinia ji bënn møg-a nu yïëy ki muuj men-a cï bïn bëëd ji møg-a kyel. Gen a bër ki kwajja ki kenyani. Wë nying ge yïëbø yïn kì yi pwöny menani jwøk. Kinni gïjø men-a cï bø yïn e bëëd gen. Ba pädhe ket gøn, ge dwaddi ji møg-a kyel. Gwøg menani ba lwäng ge ki gwøg ge ket gen. Ya kwajji ki bër gen, wuö wïya, yeb nying gen. Wuö wïya, ya kwajji ki bër ji møg-a bwøn jamm-a megge yïn. Jamm-a muuj yïn. A migi gen. Gø bwøn gen. Wuö wïya, ya kwajji ki bër gen, kinni yeb nying gen. Yïn a Yëso Krïstø wë. Ya kwajji ki bër nyathin men. Ayøl Eliya, ge ki Emanuel, ki Thomas, ki Jøn Awan. Ya kwäj ki bër nyigi møg bënn wuö Jwøk. Gwøg men-a migi gen, wë gwøg menani wuö Jwøk. Yuu kan mal ki ji me yïge de muuj me bän. O gwøg men-a migi gen, o ji me gïr lwöngi gen ki køny. Køny gen kì ri jammì møg-a jaddi gen. Køny gen wuö Jwøk kì yethi yïëth møg-a ceth gen. Wuö thyew, ya döggi pwøj ki bër ji møg-a mägø keny ma laj. Wuö wïya e gen, ge cigg nënni. Kinni yubi be nyudhi gen ki gïj men-a ying pyëwí. Anan, men ba gïj ákyel men-a nyudhi gen en. Kinni gwøg men-a migi gen, ba gwøg-a ge ket gen. Ge ree ree ji møg-a kyel. Wë ji møgani gø ngadh gen. Wë ji møgani gø wør gen. Wë ji møgani thyew yïëy gen. Ge gøg-a kyel, ge kyel. Yïn a jwøng nenni pathi ji. Pwøj ba møgí wuö wïya, kipe cyäng menani, kipe bøl keny menani. Ba keny ma laj, bär. De wuö Jwøk yïn a köög kinni köödhø møgí. Ka wïu gen, ge nyi wïu yïng a wøw. Pyëw men-a käb da pyëw men ma döng nu dwa de gïn o köödh men-a wädhi yie. Ya döggi pwøj wuö Jwøk ki bër ji mø ka be lïng wör menani. Ka gø tïngi yï mal kì wör menani, yi wör menani. Ka gø pwönyø yïn ki gïj me nyän. Ya kwäj wuö wïya kinni wiy ri wøn bëëde da bëëd pwøj kì yij cyäng bënn. Kì gwøg men-a be cwøl wör yïn. Wiy yï yod wuö wïwøn, kì yij ba Jwøk me nyi muuj ki jammì møg-a gwøg gwøgi. Ka wiy jammì møgani gø nge ji wø ceth kinni møgani. Ba jammì møg-a muuj yïn, me gwøg gwøg meni. Wuö Yëso Krïstø wë. Reb wøg ákyel. Wø gø wøg ákyel wuö wïya. Reb wøg ákyel. Wø gø wøg ákyel. Yïn a Yëso Krïstø wë. Ya kwäj ki bër nyigi møgani, ya kwäj kinni wiy ge pädø yïn ki jamm-a gwøgø yïn kì ri gen. Wiy ge pädø yïn ki jamm-a gwøggi gen kì yij ji møg-a kyel. Ka wiy yï pwøjø gen kì bøl kenyani. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, yïn a radh rör, Yëso Krïstø wë. Amen. Døøj car, wø cung kenyni, gïdhi Jwøk óbëëdø ki wun, wø cing yïddi kì bøl keny men ákyel kì ri teg mi Yëso Krïstø wë. Wu bënn wu ji møg-a be kì lany, pwøj ba mø Jwøk ki bër wun, wu ji møg-a gøgg wöd men ni dï ki car gøgg ki ji møg-a ákyel, pwøj ba mø Jwøk ki bër wun, pwøj ba mø Jwøk kipe na adïdïn-a nyän kì musharaka mi di cängtïn. Gï Jwøk óbëëdø ki yïn, ka wiy Jwøk yïgø yodø, yïgø nyodh yïn, yïgø nyodh en kì bëëdø mi kì di cäng bënn. Døøj, shukran. Amen.